Urhobo wa do, ekpako mẹ miguọ o. Oma ovwan e gan o. Kirobo wa riẹn vwẹ phiyọ jovwo, mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ rẹ ovwan, oyono Mrs Christy Ọghẹnẹnyerhovwo, Happy Igho Umukoro. Ẹdẹ inonẹ na mi guọnọ ta kpahe uyovwinrota rọ tare nẹ uyere. Greetings in Urhobo. Greetings in Urhobo. Uyere, obo re yere ohwo vwẹ Urhobo, ọ de dia ọkpako yẹrẹ kẹ omotete. Miguọ. Miguọ means I am on my knees. Then vrẹn do, your elderly person will now respond to you, vrẹn do, which means rise up from your knees. Do. Then omamọ urhiọke, good morning. Omamọ urhiọke kẹ wẹ, good morning to you. Omamọ rẹ urhiọke je kẹ wẹ, good morning to you too. Omamọ rẹ oghẹruvo, good afternoon. Omamọ rẹ oghẹruvo kẹ wẹ, good afternoon to you. Omamọ rẹ oghẹruvo je kẹ wẹ, good afternoon to you too. Omamọ rẹ ovwọvwọn, good evening. Omamọ rẹ ovwọvwọn kẹ wẹ, good evening to you. Omamọ rẹ ovwọvwọn je kẹ wẹ, good evening to you too. Todẹ, good night. Kodẹ, till tomorrow. Mavọ, how is it? O shephiyọ, fine. Oma ganre, how are you? E, oma ganre, yes, I am fine. Mavọ o je hẹ, how are you? Or how are things going? O je yovwi, it's fine. Kẹ iruo vwo, how is work? Iruo herọ or iruo shephiyọ, work is fine. Kẹ iruo eruo vwo, how things or how is activities? O shephiyọ, is fine. Omamọ rẹ ẹdẹ, good day. Omamọ rẹ ẹdẹ kẹ wẹ, good day to you. Omamọ rẹ ẹdẹ je kẹ wẹ, good day to you too. Ẹdẹ rẹ aghọghọ, happy day. Ẹdẹ rẹ aghọghọ kẹ wẹ, happy day to you. Ẹdẹ rẹ aghọghọ je kẹ wẹ, happy day to you too. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ, happy day. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ kẹ wẹ, happy day to you. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ je kẹ wẹ, happy day to you too. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ, happy new day. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ kẹ wẹ, happy new day to you. Aghọghọ rẹ ẹdẹ kpokpọ je kẹ wẹ, happy new day to you too. Aghọghọ rẹ ẹdidjana kpokpọ, happy new week. Aghọghọ rẹ ẹdidjana kpokpọ kẹ wẹ, happy new week to you. Aghọghọ rẹ ẹdidjana kpokpọ je kẹ wẹ, happy new week to you too. Aghọghọ rẹ emeranvwe kpokpọ, happy new month. Aghọghọ rẹ emeranvwe kpokpọ kẹ wẹ, happy new month to you. Aghọghọ rẹ emeranvwe kpokpọ je kẹ wẹ, happy new month to you too. Aghọghọ rẹ ukpe kpokpọ, happy new year. Aghọghọ rẹ ukpe kpokpọ kẹ wẹ, happy new year to you. Aghọghọ rẹ ukpe kpokpọ je kẹ wẹ, happy new year to you too. Aghọghọ rẹ ẹdẹ uvwiẹ, happy birthday. Aghọghọ rẹ ẹdẹ uvwiẹ kẹ wẹ, happy birthday to you. Urhobo wa do. Etinẹ mi de ka kuẹ uyono rẹ obo re yere ohwo vwẹ Urhobo phiyotọ. Ẹsiẹfa a ka mrẹ, a da kpare uyovwinrota ọfa. Wọ riẹn nẹ evun rẹ Urhobo na ọ vwerhovwẹn gangan. Kasa kasa me vwa, oma vwerhovwẹn, me de je vwẹ Urhobo na. Me ke se umu nẹ Urhobo me na ta. Urhobo jere nọ, o jere, o jere, o jere. Urhobo jere nọ, o jere, o jere, o jere. Ihwo rẹ Urhobo jere nọ, aijere, aijere, aijere. Ihwo rẹ Urhobo jere nọ, aijere, aijere, aijere. Ivie rẹ Urhobo jere nọ, aijere, aijere, aijere. Ivie rẹ Urhobo jere nọ, aijere, aijere, aijere. Urhobo wa do, a mrẹ kẹ ẹsiẹfa, i vwe guọnọ ovwan ejobi.